अरे विशाल, तू यहाँ पार्क में काई कर रियो? अरे कई नहीं यार, बढ़िया छाँव है, यहाँ बैठो पार्क में टाइम पास कर रियो हूँ। तूने रात को मैच देखो? अरे हाँ, देखियो नी। अरे गजब का मजा आया रात का मैच में यार। हाँ यार, इनंग मोबाइल पे देखना में तो मजा आगा है, उनंग जियो सिनेमा पे। पण आज कौन कौन को मैच? आज? हाँ। आज आरसीबी और चेन्नई को हैगो मैच। नहीं यार। हाँ, बहुत मजा आएगा देखना में। अरे वाह यार, म्हारी आरसीबी जीतेगी मतलब? हाँ, कई भरोसा थोड़ी, चेन्नई भी जीत जाए। अरे ऐसा कैसे जीत जाएगी भाई चेन्नई? भाई आरसीबी जीतेगी आज तो। अरे भाई, चेन्नई जीतेगी आज तो। थार से कह दी नी, आरसीबी जीतेगी। तो आरसीबी कैसे जीतेगी थारी आज? अरे दादा, तुम देखे नी म्हारो विराट कोहली कैसा लंबा लंबा छक्का मारे, वही जीतेगी। अरे तो भैया, थारी आरसीबी में विराट कोहली लंबा लंबा छक्का मारे, तो म्हारी टीम में भी महेंद्र सिंह धोनी है, फट से विकेट ले ले। अरे हाँ वाह, थारी बात मानो कि विकेट ले ले, पर हमारे आरसीबी कई कम है क्या? अभी देख तो विराट कोहली के, फॉर्म में चल रियो बिल्कुल। अरे तो भैया, तूने हमारी टीम का ऋतुराज गायकवाड़ के देखियो? कैसा लंबा लंबा छक्का मारे, बाउंड्री के बाहर गेंद फेंक दे। अच्छा। अरे दादा, तू कई थारा ऋतुराज गायकवाड़ की बात करे, तूने हमारा फाफ डुप्लेसी देखियो? ओका लंबा लंबा हाथ से ऐसा ऐसा छक्का मारे, नठो आसमान में गेंद जाके दिखे। हाँ, जीतेगी तो आरसीबी। अरे तो दादा, तू थारा फाफ डुप्लेसी के छोड़, तूने हमारे रविंद्र सिंह जडेजा के देखियो? छह की छह बॉल पे छक्का मारेगा, आज तो चेन्नई जीतेगी हमारी। अरे तो भैया, थारा इनंग रविंद्र सिंह जडेजा है तो हमारे इनंग भी है नी, ग्लेन मैक्सवेल है, नाश कर दे वो धोना में। अच्छा, वो धोलाफट? हाँ। अरे भैया, तू धोलाफट के ले चाहे कालाकट के ले, पर आज हमारी चेन्नई जीतेगी। अरे, थार से कह दी नी, हमारी आरसीबी जीतेगी। अरे भैया, हमारी चेन्नई जीतेगी पर आज। अरे, थारी चेन्नई तो हारेगी आज। अरे भैया, थारी आरसीबी और हारसीबी, हारसीबी हारेगी सरी। चल, तो फिर तू इतना कह रियो नी, म्हारी आरसीबी जीतेगी। अगर म्हारी आरसीबी हार गई, थारे नी पेट भर नाश्तो करामा। लगी शर्त। हाँ, तो फिर ठीक, अगर हमारी चेन्नई हार गई, मैं थारे पेट भर नाश्तो करामा। हाँ, ठीक है, मिला कल सुबह। हाँ, ठीक है। चल। हाओ। क्या विशाल, थार से कल कई की थी मैंने कि भाई चेन्नई जीतेगी और थारी आरसीबी हारेगी। अब थारी आरसीबी हार गई है, चला नाश्तो करा हमारे पेट भर के। हाँ यार, तूने सही की थी। अरे देखे नी हमारा रविंद्र सिंह जडेजा के, छह बॉल में पांच छक्का मारे, बस एक बॉल खाली गई और थारा विराट कोहली वो चार गेंद पे आउट होगो। हाँ यार, कई कर सका, अब आरसीबी हार गई यार हमारी। अरे तो मैंने तो थार से पहले की थी कि हमारी चेन्नई के सामने कोई टिक नहीं सके। चल मारो पेट भर के नाश्तो करावे। चल भैया, कर ले नाश्तो। चल, बात ही नी माने म्हारी तो। चल, चल। ये यहाँ है होटल, यहीं करूँगा पेट भर के नाश्तो मैं। चल, खा ले। चल। अरे भैया, दो भाजी बड़ा लगा देना। और कई खाएगो? और जलेबी खम्मा। जलेबी भी लगा दीजो। लो भाई साहब, भाजी बड़ा और जलेबी। भाई साहब, मिर्ची नहीं है? लो, मसालो लो साहब। मसालो रख दे वहाँ। मजा आ गया जलेबी में तो यार। आहा, मजा आ गया विशाल जलेबी में तो यार। इसमें मजा आ गया, पालक बड़ा। बस कर लियो, चला घरे। अरे काय का चला, अभी समोसा गरम मीठा, समोसा खम्मा मैं। समोसा खाएगो? हाँ। भैया, दो समोसा और लगा दीजो। कोई समोसा आ गया। मुझे आ गया समोसा, थोड़ा गरम है, गरम बिल्कुल। गरम आ गया। थारी नजर होने की थी मतलब। हाँ, मैंने आयो जब देख लिया था उनके गरम गरम समोसा निकल रहा। हाँ। अच्छा। ले, मसालो डाल ले। ने रख दे क्यों ना? आओ गरम हो। चला। हाँ। मैं चलूँ, तू आजे पैसे दे के। अरे, कहाँ जाए? कहाँ जाऊँ? अरे, मैं घर जाऊँ नी। अरे, तो दादा, नाश्ता का पैसा दे के जाजे। अच्छा, नाश्ता का पैसा मैं दूँ? तो तू भूल गो कि अपनी शर्त लगी थी कि पेट भर नाश्तो तू कराएगो। दे पैसा अब नाश्ता का। अरे, तो दादा, पेट भर नाश्तो कराने की बात हुई थी, ना कि दुकान पे पैसा देबा की। पैसा तू ही देगा, मैं जा रियो। Oh no! अरे बाप रे, शर्त यो हारियो और नाश्तो मैंने करायो। कई करूँ अब, दूँ पैसा मैं ही। भैया, कितना होगा तुम्हारा? तुम्हारा होगा 500 रुपया। 500 रुपया भैया? लो भैया, 500 ही था हमारे कने। कई करूँ, शर्त तो वो हारियो और 500 रुपया मारे लग गया।